Matfey, 4-cü bölüm. Ozaman İisus Ayoz Duhlan çola götürüldü, ki diavoldan denenilmiş olsun. İisus 40 gün hem 40 gecä oruç tuttu, da sonda acıktı. Deneyici Ona yaklaşıp dedi: "Eer Sän Allahın Oolusaydın, sımarla bu taşlara ekmek olsunnar." İisus cuvap etti: "Yazılı: ani adam yaşamêêr salt ekmeklän, ama herbir sözlän, ani çıkêr Allahın aazından." Sora alêr Onu diavol ayoz kasabaya, da koyêr ayoz bina saçaana, da deer Ona: "Eer Sän Allahın Oolusaydın, atıl erä. Zerä yazılı: Allah Kendi angillerinä sımarlayacek Seni baksınnar, hem Seni kucak alaceklar, urulmayasın ayaannan bir taşa deyni." İisus dedi: "Hep ölä yazılı var: denemä senin Saabi Allahını." Sora diavol Onu bir pek üüsek bayır üstünä götürdü, gösterdi Ona dünneyin hepsi padişahlıklarını hem onnarın metinniini da dedi: "Bunnarı hepsini Sana verecäm, eer düşüp bana baş iildärsän." Ozaman İisus cuvap etti ona: "Çekil Bendän, şeytan! Zerä var yazılı: baş iilt senin Saabi Allahına, hem salt Ona izmet et." Ozaman diavol Onu braktı. Angillär gelip, izmet etmää İisusa başladılar. İisus, açan işitti, ani İoan kapana koyuldu, döndü geeri Galileyaya. Brakıp Nazareti, geldi da erleşti Kapernaum kasabasında, göl boyunda, Zavulon hem Nefalimin erlerindä, ki tamannansın ne haberlenmişti prorok İsayadan, angısı deer: "Zavulonun hem Nefalimin erleri göl boyunda, İordan aşırı Galileya, neredä yabancılar yaşêêrlar. Karannıkta yaşayan insan gördü büük şafk. Ölüm gölgesinin memleketindä yaşayannara şafk duudu." Ondan sora İisus başladı nasaat etmää hem demää: "Dönün Allaha günahlarınızdan, zerä yaklaştı Gök Padişahlıı." Açan İisus geçärdi Galileya gölün boyundan, gördü iki kardaş: Simonu, angısına deyärdilär Petri, hem Andreyi, onun kardaşını, angıları atardı süzmeyi su içinä, çünkü onnar balıkçıydı. İisus dedi onnara: "Gelin Benim ardıma, sizi insan tutannarı yapacam." Onnar çabuk braktı süzmeleri da gitti Onun ardına. Gidip oradan taa ileri, gördü başka iki kardaş: İakovu, Zevedeyin oolunu, hem İoanı, onun kardaşını, angıları kendi bobalarınnan Zevedeylän kayık içindä süzmelerini tertiplärdi. Onnarı da çaardı. Onnar çabuk braktı kayıı hem bobalarını da gitti Onun ardına. İisus gezärdi bütün Galileyada hem üüredärdi insanı sinagogalarda, nasaat ederäk Gök Padişahlıı için ii haberi. Alıştırardı her türlü hastalıktan hem derttän insanı. Onun için haber daaldı bütün Siriya erlerindä. Ona getirärdilär hepsini, kim zeetlenärdi her türlü hastalıktan, aarıdan, fena duhlardan, kara hastalıktan hem paraliç hastalıından. Onnara saalık verärdi. Onun ardına gidärdi çok insan Galileyadan, Dekapolistän, İerusalimdän, İudeyadan hem İordanın öbür tarafından.